Paikin na kisha kuris paitkino Augusta ba Kafi ya barkuskis telebijin aka radio na sitina na aidusko ya barkuse. Sata mangu sata bot mangus kusat denne ka mangus kada rakam ba ta jet kamba na teno. Tusin na kala shtur ka cuka am tamba woru na ka cuka kursin Bonga katama kit boskis karda na markin ka gis komte ga bakura mana tatsa bakisteno. Yes asta ba karda so biyar batur na aisamba kias na ikis waran besha kursin basa kura bana tatsa bakisteno. Shifu manguza adutte san kyamen. Tustuk ba micam bana tur ka cuka tusin na kala shi am tamba woru sa ka cuka kursin harku Ethiopia goliskis ta keba ya barkuskis karda na komteteno. Ishkush kiba. Kwaya ya barkuskiso yes kardana atuka biyar ba turna haisan ba wogu kiyasna ishkush woran besho ya tsu kudu na bihan ba haikin batteno. Nkiba woru ya barkuskis ekera ba kiyas ekasans da isa haisan besh ishkush akurs nkuba dianskis takaite yisinteno gentena. Demokrasi na ya barku markin gaz gatut kuba tatuskis takaite yisin woru dihan isa kura bateno. Tustukuba atu taba tawa makatam ka zet bergi Ethiopia ka cu ham tusin na kala shi am tamba yes woru na ka cu akursunto harku goliskista karda ka baikin ka astin niskubatteno. Iskem kuba Wanga katama ka nogu saba kiskin baz kaite ni aku Yonas Asres kesin Yemisrach Fallakka bab a tawa dam ishkush tatsa smicham bana yagan ba parsha atsin tatam ka kubm tawa makatam ka zet bergi ka jut kan ba kardana ekis kom daga bakura bana tatsa ba kisteno. Ekis kom daga ba karda ko ekis sista ba ermana tatsa ba tatu a tsobos kuso, ya barkus kuso, markin ka komte nka, ekis jan ka cuna shkish ke sambe sho, wo saska ba kisteno. Biyar ba turna, aisamba, kiasna worush kardas ya tsu kuduka ba sakura bana tatu saba, tatu a tsobos kuso. Yes, rut kamba karda so. Yiri tsata irtan bana, demokrasi na kotna ba kuduka isa kambe sho. Ekis dia fakaite ya tsu dian ka cuna, ekis ke samba kura bana tatu sun kayamte. Titu kuba dian ka cubos kuso, ekis dian ka cuna shkish ke sambe sho, wo saska ba kisteno. Paikin dian skus kashi shin ya puset ambe sham tukuba irkin ago kalbus na idut tenus kiba. Yes tatsa ka jo kursin ten dian tosa kuraba tamrat ba ikarante is tenaka tatsu atin den pota aidu zaba kuduka ke aidu te sani kema. Tus do tus tuba mchamba na paikin yapteno, woguna dian ko paikin yapteno, kwaya turo kushi ya su kuduka ba genteno. Yes kas do ndi tabaka kya so sakur kat federal kat do ya barku paikin gas kizan beshi harku dians kisa dian ki yes jatu kuba dians kista kaite sin paikin extension dian teno gatan. Kash kus pota bakin eshesh akmus gen kuba tasuka federal kaite diata ba dian ka ashta madala pot mbaka agaba kin katam ka isin katam pot mbaka isin katam get na derja jata ashta pot mbaka paikin gasi atute ya dian kuba we baingis dian kuba no kus kizan. Yes do kash kus pota bakin eshesh akmus gat ni ribe ngam kata do ako rara kias kai kesa batat sasa sum jambana ye paikin yet kutuka teno be mas jambana mpaikin akun kutuka sa kuramba as tengem kat mpaikin na eshesh ika kai ten kotta kata mata teno gentena yes gat paikin mpaikin an kotta ba nka tut kuba no kus kisa ika kaiti njar musa kat. Nkiba goli jal na nkot na kat sheshi nkiba nka tut kuba sheshi na mark nga nat na kat. Ika kaiti dir nkes kuba no kus kisa mark nka. Ishkush pa shamba goli skista. Haya kuraba no kus kisa ke barabambuk ke ye sa shishta. Kolute bong am pota ba no kus kisa ke ishkush bambuka namba tent. So kada harkuka yes santa kaduk berge wo mana Ethiopia na na kutu do irtus ki akaba mut kut kash kus na ship nte harku kash kus kas kisa na kus amba stengem kat ngol jal na kot nakat eshe shin njal na kot nakat isa kura batus tuki gol jal ganne ga bakan yes santa harku diat ku dia akaba dia kas kisa aka harku gol kista baraka isa banki na lugo bitan tega bakan gol jal mana ko tu shi kudu kudu gibuka ashaba sheshi iskiskiza. Yes gat nirbe kudu ka te kuba yabar uskisma ka sheshi sagga tutte sakan pota baka wangi ka kuris utsiga sakan pota baka shun sak aite yabar uskisa yabar uskis e kash kush kotan besh akur sash teno gat nte akur sane defar aike wama ke yes no gus dal tu kisa gabara uskiskiza. Kosh taba kutu kun gibuka kosh taba sheshi iskisa ka bai nga shanu te ishkushka ya ba no kuskiskiza. Korkora mutku da mista wut iskiba no kuskiskiza. Yes kisan mark madan mpaiki na kun kutuka gam kuba tatu mata bura bana diam kase tamba tani gam kuba tatu. Njikin keshi fukarbe. Goli ka parking extension aka parking ka kadwe ku mesa ka skis, isin matala ka skis ke ba no skis kiza. Yes skis parking extension diang skis, eshe shimba diang ka ju irbe, maso ka da mas mi chamba na kashkus poto kin eshe shi akmus diang na ya bar kush tatu azuka, Ya bar kush kis ekis yak ma batatu na, ma nga diang bat peshus kizam shma. Peshus yak am shagam kubana, ikish mi gesin ka pot mbaka, data pot mbaka tete. Titin ka mar kan pot abana, sa Markus ke sakuto diata mi pot aba shifu dias, kis zakato Markus teno genten. Akur sani ha ikin kome kaba technology na gatsu te, ha kaba ikin ka, dir tu kuba sir kana atinde. Gema kas ki ak kuba parking extension a dian tu sube kis, kizas mi chamba na ke, ekis dian ka wura fa ke tabe kis, kiza, ashta pot mbaka tunute. Sheshi yes mi chamba kuruka, kis Markus mba denta. Ikis kiba go, ika kaiti, sheshi na yes mi chamba metra, ikis akus mba denta. Ika kaiti kes, dir kes kuba, tsi akna shikinte. Para para kuis kis, yes mi chamba kuruka shkish peshi mba denta genka. Modela kuraba, we goli na modela kusaba parking dian extension akis akaba kin kebe kisten. Yes kiso shkishi akuraba no, na kiasu watsa mi chamba na atsingino, ndi kuba no, kis kiza, sakuto, ekis diaba, sheshi dianka. Tusu belu shkishi asno shkishi tete, tusu no yak kuba no, kis kiza. Akur sani hako sa kur kata, ala kai bata, hako kata tam pota ba dians kis kiba kura bana teno, na on ti tamba do, nti tu kieto, akaba. Yes kats ndo, hala goli kai tin kaya bakam. Ndi am pota ba no, kis kiza. Yab na kota ba tan shish. Ibar. Mpai na kungutuka nchi teno, mpai. Yes, shi mpai na kota namba na kis, na kura wish. Yes ka tusinte, kalbus ndi ambata nda shishi ngiyan kuba nda tasite no, ndi abakin. Itiona isa baka shishta kiba, iyab kiso kiba kisteno. Do tena kisa shina getin, do yab shunu bata dian kubas kisteno. Hakas golika kias, yes ma it ma haba techa dirinte, gema ushus ka sambesh kai is atsaba. Yes techa sa genchute, kashkus aba yab ega baka artu application ka kaite, ungute, kashkus mi chamba sa zibu sa ushkus goy gisinte, so ushkus atsambeshteno, yes kias is atsabas. Yes a kai na kurska, akana kis kai saba mi chamba na woka keba, tena kisa shinas kiso, yes techas kisa atnabas kiso, gema kasa ke hamte, ushkus dian, ushkus uka gatano, shishkin gemamba. Yirishe kias dian dia habaiteno gemte, atsin dian um so atsin kubateno. Ojiteno, tamra te kaisa bado, ustu kwa mchapana, soka da federal kaite atus, dia to kuba dians kista kaite isirbe, parking extension dians kista, tatam ka zeta sang kista no gantana. Yes santa dian bata pesh kya ka. Yes kista kaite isirbe, bain kiska saido shuguna, akus we shosh kus gem kuba, dian ka dia to kuba dians kis kiza. Yes kista kaiti sirbe, bain kis parking ka shkish na samba, parking ka na suga, na shkish ya pamba, dians kisa dia tente no genten. Yes ka tus de yes santa, har ko dians kis goli ka na suga kaiti. Chalma ba matala na niap magam kuba, kara, ashta pot baka pin. Har ko ka dian dia to ki akka. Akursa ni soka de mas, mi chamba na ka bai, shosh kite. Hala dal ta batano ni sho, akursa Markus de mambesh akus bana kus kiso setu kuba kura batus tugi. Yes ka tus dendi tabaka. Bangis parking ika shkish na sambesh esheshi. Soka da mamba parking extension kis. Kaddu atsin kaite, ke siap kan soka ashaba. Kaddu atsin kaite. Shkish anko mirmera ka. Parking ka tete, shki sagat nga pon baka parking ka tete shi, na sambesh ka hash tukuba mirmera shi, am tukin markin ka, bain na sinde shi payambesh ka, na sta ba saido shi payambe shi, dia tukuba dias kiska, har kwe santa shi shkin no, skiska ti tukin da ka bain ka shosh kin kidega. Yes ka sinti ta baka, ka bain ka, saku saku te, parking skiska tete, na singo be kis bain kis kizas mi chamba na. Katama kitin baskis i o chuna sansush e dian kuba kurabana, aurada katama haisu ta sabatenu. Haisu si sitina kazu za bata ma beres kish, kitni o chuna e sansush, e dian kuba kuraba na tasa, ndian tosa kuraba, bala cheza lagish, fitu bankuzam. Decha mazaldan sukun bazka kiba tusu iskis bazka kiba tusu babus kis i shashtu kiba nakuna yese santa kotsin kite ushkush akmbo koz taba akura baka. Akaba ka kusta yes irtas kakaite tusu babus kis ushkush kesan beshi. Aurada katama haisu i tusu babus kisish i kaptan ba turuna is atsimbo mangu taba teno. Yes turu astu kiba ka kusta. Aurada katama haisu kantiba akuraba bab Tariken Hail golista kiamute ushmambosta. Katama kun bazka kiba tusu babus kis yese santa nakuna kotsuka tiapa irtabata ushkushuka bano kozzamte. Akaba ka kusta katama haisu i ginsuna atnte. Tusu babus kisish turu is atsumbano. Tasu sumba kisteno. Tusu babus kis i kaptan ba turuna yese santa ochinkite ushkush akmbano tasu samte. Hakaba ka kusta yese santa oj taba no gus kisishi sansu astu kite ise gabano tasu sumba kisteno. Ina kafuka tusu babus kis ekis kitnisa ushkush markusan beshi katama haisu kumbazka kiba turus kis tusu babus kisishi daraj darajaka astu kite ise gabano tasu samte. I kaptan ba turuna komta gaba tusu babus kis artu gemte i nau kafuka ushkush dihan besho tasu samte. Katama haisu kumbazka yese santa takutuka atu taba tusu maberas kis kibano kozamte. Hakaba ka kusta asta ba turu bata ashtu kiba no gus kisa tsosuka artu gemte dihanka ushkush ukan besho tasu sumba kisteno. Kafi gardu Decha mazaldansu Biltsigina parti goigis i haisuba akuraba Ba Fikre Mellese golista kiamute ushuma humbosta katama kumbazka kiba yabar kuskis ina ushkush kapman ba turuna mutsutte yese santa harku ochuskisa potsin kita ushkush akmbano kozamte. Hakaba ka kusta atu taba gensuka i kaptan ba turus asta bano kozumba kisteno. Tusu babus kisish asta ba turuso tusu i gibuka is akuraba ka hakaba ka kusta kaptan ba iskis shishkin kutuka is diatan bano tasu sumba kisteno. Aurada katama haisu mazegaja i diahun pidus ba akuraba Bab Teklab Girma golista kiamute ushuma humbosta yese santa katama kumbazka takutuka darajutte 14 tusu babus kiska 12 bashuka tete turuna kotn kite sana ba yabar kuskisishi mazegaja i is atsumbano tasu sumba kisteno. I kaptan ba turuna komta gaba yabar kuskis kumbazka kaite uchuskiso moshkun ushkush akurabano Bab Teklab kozumba kisteno. Turuna komta gaba tusu babka bashuka kaite turuna kotn kite sana ba yabar kuskis yese santa ochin kite ushkush akmba no guskis bata kiaso tiapa sansuna atsin kite ise gaba golista kaite hakaba ka kusta ekish shishkin no gu sista bano kozumba kisteno. I kaptan ba turus kisa komta gaba yabar kuskis atsin ba kiasish yasu woguno atsin ba kisteno. Wycliffe Finland yes mi camba no We Lead Ethiopia getu kuba kias ba kura ba isitina Gobi matal dansu ka kiamte Nai tusu bata titu kuba dian kacu sus karan te isitina ka tita batenu. Yes isitina so Adis Fana isitina kacu tusu wi ka kiamtu ka isitina ka tusu wi dias kisa tita shipu man kuza Balacho Zallagi kish batsa batenu. Aidutte san kiame. Naye eduka astu kiba tusu bata gencuna atsin kiba projectas kis Gobi mazal dansu ka Adis Fana isin na kacu tusu ika potin ka tusu astu kiba golis kiso tita ba kisteno. Yes gencuno atsin kiba kacus kis Wycliffe Finland getaba projectas dian kacu ba akura ba Yoni Makela ka We Lead Ethiopia getaba projecta dian kacu bai akura bai Kesin Rohama Bereket ka yes diatu kiba dian bata gencuna atsin kiba Ba Bekalo Wodaj na shiptinte golista ushkush kema bo mangu tabateno. Gobi mazal dansu bai haisu ba akura ba Bab Tarikin Tades golista pote ushmo humbosta mazal dansus kis mbazka astu kiba tusu shishkin is akura bano kozamte tiapa kotuka is diatu kibano mahmba kisteno. Shifuko Gobi mazal dansu tusu goigis ina haisin kiba Bab Asra Shifar golista ushpo taba akura ba ka tusu is kiso besin kiza bos kiso kema ba kisteno gata. Yes ta projectas kiso tusu hakaba ka kusta is astu kiba kutus kisa titan besh ushkush pina ba ka isin na kacu ka kadun na kacu tusu dodus kis Nayi eduka ushkush kiam kiba tusu bato nok mba kisteno gata. Tai dodus kis tusu ika ushkush ye gaba ekis fatuna ushkush kotin kiba kacu ka tusu is kis atsin kiba gencus kiso tita ba kisteno. University ka kwaya turu bata kiba yabar kuskis edu wogu kite istagan beshi astu kiba gencu yatsu is akura bano tasu samte. Nayi eduka diatu kiba tusu dodus kis gwegis hakaba ka kusta diatu te tusu dodus kis diapa is potan beshi mazal dansu so is atsin kiba gencu kibano tasu sumba kisteno. Finland getu kiba turus ta astu kiba tusus kisa tusus kis shishkin defuna sesin kite is ye gabano tasu samte. Hakaba ka kusta Gobi mazal dansus kis kibazka kiamu kiba Nayi eduka is astan bano tasu sumba kisteno. We Lead Ethiopia getaba project taso Nayi eduka ushkut kiba goigisas kis shishkin kutuka hakaba ka kusta diatute is potan beshi tiafa gencuna atsinkite is kiam kibano kozumba kisteno. Yabar kuskis project tak ngibuka akurte ekis edu wogan beshi ekis kacuna ushkush kesan besho wosuna saskmba kisteno. Wogusita ba Kafi yabar kuskis television ka radio na sitina na adit ki akaba yabar kuskis sata mangu kizi ya fa soka de kisi za mi jambar teno. Kya ba Kafi yabar kuskis television program akarante. Bai kya kuma.